大家平安, djavadjavai tucu a kadjamadjaman, namakaitjenanan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman, uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Senai tua Cemas, imaza i tua 118 a sulatjan, imaza i tua 1 karan patje 29 karan. 詩篇118篇1至29節。 Kalevau tua Cemas, ayatua nanguaq aravac timadju, a kiljivak nimadju i pupapatjezuan a patje palalaut. A Israil a caucau, ula ivu a maya tucu, a kiljivak nimadju i pupapatjezuan a patje palalaut. A mareka parakaljai nua Cemas, ula ivu a maya tucu, a kiljivak nimadju i pupapatjezuan a patje palalaut. A mareka na paqaljai tjaimadju a caucau, ula ivu a maya tucu, a kiljivak nimadju i pupapatjezuan a patje palalaut. Ka selapalapay aken, na kiqaung aken tua Cemas, lawi na ku kiqaung, sa ke paseqeljingi. A Cemas na kizang tjanuaken, neka nu ku rekutan, a caucau aki uri makaya a kemuda tjanuaken? A Cemas, pusaljasaladj tjanuaken, manasika uri pacun aken tua mareka ku qalja a patja mauliuli. A kipaparangez tua Cemas, tjananguaq anan tua tja kiqeljing tua mareka caucau. A kipaparangez tua Cemas, tjananguaq anan tua tja kiqeljing tua mareka 皇帝 i kacauan. Pinalingulan aken nua tjuruvu a ku qalja. Ljakua picul nua Cemas a ku sinika makaya a qemulip tjaiamadju. Pinalingulan aken nimadju a kemasi itu nazuananga. Ljakua picul nua Cemas a ku sika makaya a qemulip tjaiamadju. Maru pangac a tjainan tiamadju a na penalingulj tjanuaken, ljakua maru ledet a tiamadju a pinacaingan tua sapuy sa meneka i saunini. Saka pai maya a picul nua Cemas a ku sinika makaya a qemulip tjaiamadju. Pinaseqazal aken a pasaqetju niamadju, saka uri masan tjaparutang aken a paulid, ljakua paseqeljingen aken nua Cemas. A Cemas, mavan a ku picul, a ku senasenai, pinaseqeljing aken nimadju. Punanang a maleva a pinili nua Cemas, a taqaljaqaljan a kemasi tua tapaw tua kinatjamakayan, ayatua na papacun a Cemas tua napenaramu a picul. Na tjamakaya itjen a masa mavan azua picul nimadju, ayatua na papacun a Cemas tua napenaramu a picul. Inika ken a uri macay, uri valjut aken, sa ke tjaucikel tua kinudan nua Cemas. Na selapay aken aravac tua patavung nua Cemas tjanuaken. Ljakua inika ken a sinisalu a papacay. Ula su sisuqeljev aken tua paljing nua umaq na Cemas. Uri tjumaq aken a maleva tua Cemas. Aicu mana sisatjaiqayaw tua Cemas a paljing. Amin a na masevec a sikudan a caucau mana makaya tjumaq. Cemas, uri maleva aken tjanusun, ayatua su kilangdangda a ku kiqaung, sa su santjamakayai aken. Azua qaciljay a siniveric nuazua a rusaumaumaq, mavan a namasan tjaljaparavacan tua tjadjas nua umaq. Aicu a kinudan nua Cemas, paulid tua na seminamalji aravac, ayaya itjen. Kalevalevai, kaperaperavi tua qadaw, ayatua tucu a qadaw, mavan a kinatjamakayan nua Cemas. Cemas, paselingu amen. Cemas, kisenai amen. Ula pinapumanguaqan nua Cemas azua caucau a na kitauvalit tjaimadju a mantjez. Kisenai amen tjanusun a kemasi tua umaq nua Cemas. A kacemasan nanguaq aravac tjanuitjen. Alapi tua djicing nua kasiw, satje patagilj tua tja palisian, satje djavac a kipalingulj tua papatjavangan. Ku Cemas sun, manasika malevaleva aken tjanusun. Ku Cemas, uri temaucikel aken tua su paravacan kinauzai. Kalevai tua Cemas, ayatua nanguaq aravac timadju, a kiljivak nimadju, i pupapatjezuan a patje palalaut. Aicu kai nua Cemas, sinivecik imaza i tua 詩篇118篇1節到29節。 Tucu a kadjamadjaman a siniputarevan tjanuitjen, 在苦難中的力量，在苦難中的力量。苦難未必是化妝的祝福，不過苦難卻是讓人願意依靠上帝的契機。 當人在生活中遇到各種困難與挑戰，可能是生病，或是工作上、學業上遇到不順遂，可能是婚姻上、家庭生活上遇到困難，或是信仰上遇到挑戰。無論遇到怎樣的事，讓我們學習依靠上帝，祈求他的幫助，在當中體會上帝的同在，看見上帝的幫助與庇護。 殉道者所遭遇的苦難，可以成為教會興旺的種子。我們所遭遇的苦難，則可以讓我們更認識上帝，更加依靠他。 Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman. A tja kemudanga, a tja siselapay, a tja mungday, tja sipaparangezan tua tja Cemas. La tjina tja kemeljang, tja pupicul, tja inuli, sa tja sipaparangezan tua tja Cemas. Aicu a tja siselapay, mavan a papasemalaw, papacupacun, pakeljakeljang tjanuitjen tu izua kaqulidan a Cemas a makaya tja sipaparangezan. Saka maya malialim, nu secevecevung itjen tua tja siselapay, 那個是可以讓我們更認識上帝，更加依靠他。Nu izua itjen tua zua na sulivalivat, inika tjen a uri kemeljang tua mana izua kaqulidan a Cemas. Ayatua, 因為我們都認為那個是我們努力來的，那認為是我們天生就有的。Aya tjen a kinemenem, saka 苦難未必是化妝的祝福，ljakua aicu a 苦難卻是讓人願意依靠上帝的契機。 Sinaya tjanuitjen. 苦難卻是讓人願意依靠上帝的契機。所以, la tjina na kipaparangez tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw tjanuitjen a mapuljat a papupicul. Saka tucu a kadjamadjaman a sinipakinemenem tjanuitjen. 最近我所遇到的困難與挑戰是什麼？我是否有將這些事交託給上帝，還是我想依靠自己的力量解決呢？Sinaya tjanuitjen tucu a kadjamadjaman, a sinipakinemnem tjanuitjen tucu a tja kiniadavan, saka la tjina na gemalju a kinemnem tua icu a sinipakinemnem tjanuitjen. Saka kainuli. 主上帝，你是我的力量，我的詩歌。 我知道在患難中，你將施行拯救。求你讓我學會在困境中依靠你，並體會你與我同在。 奉耶穌的名禱告，阿們。Malimali, malimali tucu a kadjamadjaman, na maka tjina na miselaselang a semupu, kilaruai tua mana pazazekatj tucu a kadjamadjaman, a sinivai a manguaqan nua Cemas tjanuitjen. La tjina na masususu, la tjina na kipaparaparangez tua tja Cemas, aya ken a pasemalaw. La tjina na suliva tucu a tja kiniadavan. 大家平安。